ပိ တုၵ်ႉၶၼ်ႇ တင်ႇၶိတ်ႉထိၼ ပိၼ်ႇသုပႃႇတႃႇၼိ ၶၼ်ႇထႃႇပိ တုၵ်ႉၶႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမီးၶၼ်ႇထႃႇႁႂ်ႈလႄႈ တုၵ်ႉၶဢၼ်ၼႆႉ ပၢႆႈလွတ်ႈလႆႈႁႃႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမီးၶၼ်ႇထႃႇ ၸင်ႇမီးတုၵ်ႉၶဢၼ်ၼႆႉ ထၢင်ႇသဵင်ႈႁႃႉ။ ထၢင်ႇသဵင်ႈယဝ်ႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆၼိုင်ႈ ယေႃးၵီႇၶဝ် ႁဝ်းမႃးႁႃၵၢၼ်တြႃး ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ လၢႆလၢႆလွၵ်းလႄႈ ၼင်ႈႁႂ်ႈလႆႈလပ်းတႃ ၸင်ႇတေႁၼ်တြႃး ႁၼ်၊ ၸင်ႇတေႁၼ်လႆႈ။ တေတူၺ်းဢၼ်လႂ် တေယၵ်ႉဢၼ်လႂ် တေဢဝ်ဢၼ်လႂ် ၸင်ႇႁဝ်းမေႃ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈႁဵတ်းသင်ၼႆ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈႁဝ်းမီးသြႃႇသမႃးဢၼ်သွၼ်ၼေႃႈ။ ပေႃးထၢၼ်ႈဝၢင်းလႆႈငၢႆႈတႄႉ လူဝ်ႇၶၢမ်ႇတုၵ်ႉၶႁႂ်ႈယၢင်ႇမၼ်း ယူႇတီႈႁိူၼ်းၽႂ်ႁိူၼ်းမၼ်း ဢိင်သဝ်ၽႃႇတူင်ႈလူမ်းႁဝ်းလႄႈ မၢင်ႉဝၢင်းႁဝ်းႁေယဝ်ႉ ၸင်ႇလႆႈႁိုဝ်။ ဢမ်ႇလႆႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ မိူဝ်ႈၵႆႈ ပိူၼ်ႈဝႃႈ ဢၼိၵ်ႉၸႃႉ ႁဝ်းသမ်ႉဝႃႈ ၼိၵ်ႉၸႃႉ ၸင်ႇတေလႆႈ။ ပိူၼ်ႈဝႃႈ တုၵ်ႉၶႃႉ ႁဝ်းသမ်ႉဝႃႈ သုၶႃႉ၊ တုၵ်ႉၶႃႉလႄႈ သုၶႃႉ ဢၼ်လႂ်တေဢမ်ႇမေႃၶႂၢႆးၶျႃးလႆႈ၊ ၸင်ႇမေႃၶႂၢႆးၶျႃးႁိုဝ်။ ပိူၼ်ႈဝႃႈ ဢၼတ်ႉတႃႉ ႁဝ်းသမ်ႉဝႃႈ ဢတ်ႉတႃႉ၊ ဢမ်ႇၽိတ်းႁႃႉ ၽိတ်းႁႃႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ် လူဝ်ႇႁႃသြႃႇသမႃး၊ လူဝ်ႇတႄႉတႄႉ ၼေႃႈ၊ လူဝ်ႇႁႃသြႃႇသမႃးလီ တူၺ်းၵေႃႉလီ မိတ်ႈသူၺ်ႇလီ ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ။ မိတ်ႈသူၺ်ႇလီ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ မၼ်းမႃးပၼ်ငိုၼ်းပၼ်ၶမ်းလႄႈ မၼ်းပဵၼ်မိတ်ႈသူၺ်ႇလီ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ပၼ်ငိုၼ်းပၼ်ၶမ်းၼမ်တၢၼ်ႇႁိုဝ်ၼႆၵေႃႈ ငိုၼ်းၶမ်းၼႆႉ ၸင်ႇတေဢဝ်ၵႂႃႇလႆႈ၊ ၸင်ႇတေသူင်ႇပၼ်ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇလႆႈ၊ ၸင်ႇတေဢဝ်ပူၼ်ႉတၢင်းတုၵ်ႉၶလႆႈ။ တြႃးလီ သြႃႇသမႃးလီ သွၼ်ပၼ်ႁေယဝ်ႉ ပေႃးၼႆ ဢမ်ႇပူၼ်ႉႁႃတၢင်းတုၵ်ႉၶ၊ ဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းႁႃတြႃး၊ ဢမ်ႇပွင်ႇႁႃတြႃး။ မီးငိုၼ်းမီးၶမ်းၵွင်ဝႆႉၼႆ တြႃးၸင်ႇတေႁူႉမႃးလႆႈ၊ ဢမ်ႇႁူႉမႃးလႆႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉ ဢေႃႈ တၵႃႇၶဝ် ၶတ်းၸႂ်သႂ်ႇၶေႃး ဢဝ်ပိတ်ႉၸေး ၶူဝ်းၶွင်ပိတ်ႉၸေး ငိုၼ်းၶမ်း ဢုၵ်ႉၸႃႇပိတ်ႉၸေးႁေလႄႈ မႃးႁူမ်ႈပွင်းၵၼ်ႁေလႄႈ တႄႇတင်ႈႁဵတ်းပဵၼ်ပၢင်တြႃးၼႆႉ ၵဝ်သဵင်ႈၵႃႈၼၼ်ႉ မႂ်းသဵင်ႈၵႃႈၼႆႉ ၵဝ်လူႇၵႃႈၼၼ်ႉ မႂ်းလူႇၵႃႈၼၼ်ႉၼႆႉ သီႇလၢႆႁႃႉ။ ႁႃႉ ဢဝ်ႁဵတ်းသင်ၼႆ ပေႃးၼႆၼႆႉ ဢဝ်သိုဝ်ႈတၢင်းပၼ်ၵၼ်ၵႂႃႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ၊ ဢဝ်သိုဝ်ႈတၢင်းပၼ်ၵႂႃႇလႂ် ၼေႃႈ။ ႁွင်ႉၵၼ်ၵႂႃႇငရၢႆးႁႃႉ၊ ႁွင်ႉၵၼ်ၵႂႃႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇႁႃႉ။ ဢမ်ႇလီၸူမ်းႁႃႉ၊ လီၸူမ်းႁႃႉ။ မိူၼ်ၼင်ႇပူႇထဝ်ႈၼၢႆးထဝ်ႈၶဝ်လႄႈ ၼုမ်ႇၼုမ်ႇထဝ်ႈထဝ်ႈသေဢမ်ႇဝႃႈၼႃႇ ဢိင်ပိုင်ႈၼိူဝ်ပိတ်ႉၸေးၶူဝ်းၶွင်ၸိူဝ်းၼႆႉႁေလႄႈ ဢမ်ႇလႆႈမႆႈလႆႈႁွၼ်ႉ ဢမ်ႇလႆႈၼွင်ႇတႃႈၸူဝ်းလိင်ႇ တီႈယူႇတီႈၵိၼ် တီႈၼင်ႈတီႈၼွၼ်း တီႈၵျၢင်ႉတီႈၵမ် တေဢဝ် သြႃႇသမႃးၼႆႉ ဢၼ်ပူႇၸႃႇမဵတ်ႉတႃႇ ပျေႉၸုင်ႇတဵမ်ထူၼ်ႈၼႃႇၼႆ တူဝ်ႁဝ်းလႆႈမႃးၵတ်းၵတ်းယဵၼ်ယဵၼ်ႁေလႄႈ ၶတ်းၶၢမ်ႇၵျၢင်ႉၵမ်ဝႃႈၼႆ ဢမ်ႇလီၸူမ်းႁႃႉ။ ၵေႃႉဢၼ်လႆႈၵူႈၺီႇထဝ်ႈပၢမ်ႉဝႃႈၼႆၵေႃႈ ဢမ်ႇလီၸူမ်းႁႃႉ။ မၼ်းမိူၼ်ဢီႈသင်ၼိုင်ႈ ၵေႃႉၼိုင်ႈၼၼ်ႉ မီးငိုၼ်းမီးၶမ်းယဝ်ႉၼႆႉ ၼေႃႈ ဢဝ်ငိုၼ်းၶမ်းလူင်ၼၼ်ႉၵေႃႈ မိူဝ်းပၼ်လၢၵ်ႈမလွမ်ႉ ၵူၼ်းႁၢႆႉသိုၵ်းၶဝ် ယႄးၶဝ် ၵဝ်ၶႃႈယွၼ်းသိုဝ်ႉၶဝ်ႈထွင်ႇၶႃႈ၊ ၵဝ်ၶႃႈယွၼ်းပၼ်သူပေႃႉ ပၼ်သူႁႅမ် ပၼ်သူထုပ်ႉၵၼ် ၵဝ်ၶႃႈဢိတ်းၼိုင်ႈ။